Da'nyeic Zunh Doic Douh 613 pin, ninh zaang ga'ndiev. Nzaangc jieqv hoc dauh, Yu^ndaa nyei hungh, Aa^hatc, beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 16 zaang da'yietv taux da'feix yiemc. 28 zaang. Da'yietv yiemc. Aa^hatc faaux weic zoux hungh wuov zanc, ninh duqv 20 hnyangx. Ninh yaac yiem Ye^lu^saa^lem gunv 16 hnyangx. Ninh maiv hnangv ninh nyei ong-taaix, Ndaawitv nor, ziux Ziouv mangc Aa^hatc zoux maiv horpc. Da'nyeic yiemc. Ninh ei jienv I^saa^laa^en nyei hungh zoux, ninh yaac dox miuc-fangx weic baaix Mbaa^an zienh. Da'faam yiemc. Ninh yiem Mbe^hin^non Horngz buov hung yaac zorqv ninh nyei faaux naaiv dorn mbuo longc douz buov ziec fongc horc, zuotc jienv Ziouv zunc cuotv I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx wuov deix baeqc fingx-fingx mienh zoux gamh nziev haic nyei sic. Da'feix yiemc. Ninh yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx caux mbong aiv dorngx, aengx yiem diuh diuh ndiangx-fomv fongc horc, buov ziec yaac buov hung. Nzaangc jieqv Saa^maa^lie caux I^saa^laa^en daaih mborqv Yu^ndaa. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 16 zaang da'hmz yiemc. Da'hmz yiemc. Weic naaiv Ziouv ninh nyei Tin-Hungh zorqv ninh jiu bun Silie nyei hungh. Silie nyei hungh mborqv hingh ninh yaac caangv ninh nyei baeqc fingx camv nyei dorh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh. Tin-Hungh yaac zorqv ninh jiu bun I^saa^laa^en nyei hungh. I^saa^laa^en nyei hungh bun ninh mbuo zuqc daix daic camv. Da'luoqc yiemc. Nduqc hnoi hnangv, Le^maa^li^yaa nyei dorn, Mbe^kaa, daix Yu^ndaa Mienh mborqv jaax henv nyei baeng 120,000 dauh, laaix ninh mbuo guangc Ziouv, ninh mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh. Da'cietv yiemc. Maaih dauh E^faa^im Mienh mborqv jaax henv nyei baeng, mbuox heuc Sitc^li, daix hungh diex nyei dorn, Maa^aa^se^aa, caux goux hungh dinc nyei domh jien, Atc^li^kam, caux yiem hungh diex ga'ndiev maengx hlo jiex wuov dauh, En^kaa^naa. Da'betv yiemc. I^saa^laa^en Mienh guaatv ninh mbuo nyei gorx-youz m'sieqv dorn caux naamh nyouz mingh yietc zungv maaih 200,000 dauh. Ninh mbuo yaac caangv duqv ga'naaiv camv haic, dorh jienv nzuonx Saa^maa^lie. Mv baac yiem wuov maaih Ziouv nyei yietc dauh douc waac mienh, mbuox heuc O^mbetc, jun-baeng guanh nzuonx taux Saa^maa^lie. Ninh cuotv mingh zipv ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, Weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, qiex jiez Yu^ndaa. Ninh zorqv ninh mbuo jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. Meih mbuo qiex jiez jienv daix mienh, meih mbuo nyei qiex faaux taux lungh mi'aqv. Da'10 yiemc. Ih zanc meih mbuo maaih hnyouv aapv caux meih mbuo juangc fingx nyei mienh zoux meih mbuo nyei nouh gauv nouh beiz. Mv baac meih mbuo ganh maiv baamz zuiz dorngc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh fai? 11 yiemc. Ih zanc meih mbuo muangx yie gorngv maah! Oix zuqc zorqv meih mbuo guaatv daaih juangc fingx nyei gorx-youz fungx nzuonx, weic zuqc Ziouv qiex jiez haic meih mbuo. 12 yiemc. Maaih deix E^faa^im nyei bieiv zeiv se Ye^ho^haa^nan nyei dorn, Aa^se^li^yaa, caux Maa^sin^le^motv nyei dorn, Mbe^le^ki^yaa, caux San^lupc nyei dorn, Ye^hitv^kitv^yaa, caux Hatc^lai nyei dorn, Aa^maa^saax, souv jiez daaih ngaengc jienv mborqv jaax nzuonx daaih nyei zuangx mienh. 13 yiemc. Ninh mbuo gorngv, "Meih mbuo maiv dungx dorh cang daaih naaiv deix mienh bieqc naaiv. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo zoux dorngc Ziouv. Yie mbuo zungv maaih zuiz mi'aqv. Meih mbuo aengx jaa bun yie mbuo ndaam gauh hniev. Mbuo maaih zuiz hlo haic aqv. Ninh zungv nouz haic I^saa^laa^en Mienh mi'aqv." 14 yiemc. Baeng ziouc zorqv guaatv daaih nyei mienh caux caangv daaih nyei ga'naaiv guangc jienv bieiv zeiv caux gapv zunv nyei zuangx mienh nyei nza'hmien. 15 yiemc. Dongh deng jienv, naaiv deng oc, deng jienv mbuox heuc wuov deix mienh, ziouc dorh guaatv daaih nyei mienh yiem wuov deix caangv daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo zorqv deix lui-houx bun laengh gaengv nyei wuov deix zuqv. Ninh mbuo bun lui-houx, heh, nyanc hopv caux nzaatv ga'naaiv-mun nyei youh mau nyei wuov deix. Ninh mbuo bun geh jienv lorh fungx taux ninh mbuo ganh nyei gorx-youz yiem Ye^li^ko, se daaux, daaux ndiangx nyei zingh. Nqa'haav ninh mbuo ganh nzuonx Se^maa^lie mi'aqv. Aa^hatc tov Si^lie tengx. Beiv mangc Da'nyeic Hungh Douh 16 zaang da'7 taux da'9. 16 yiemc. Wuov zanc Aa^hatc Hungh fungx mienh nzuonx lorz Atc^si^lie nyei hungh, tov ninh tengx. 17 yiemc. Weic zuqc E^ndom Mienh aengx daaih mborqv Yu^ndaa yaac guaatv mienh mingh. 18 yiemc. Fi^li^saa^die Mienh yaac caangv bieqc Yu^ndaa mbong-aiv dorngx caux Ne^gepc. Ninh mbuo caangv duqv aengx yiem jienv Mbetc^saa^metv, Aiv^yaa^lon, Aiv^yaa^lon, Ge^nde^lotv, So^kopc caux weih gormx nyei laangz, Tim^naa^haa caux weih gormx nyei laangz, caux Gim^so caux weih gormx nyei laangz. Ziouv zatv Yu^ndaa njiec laaix I^saa^laa^en nyei hungh, Aa^hatc, weic zuqc ninh yiem Yu^ndaa cuoqv mienh zoux waaic sic, yaac maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun Ziouv. 20. Atc^si^lie nyei hungh, Tin^kitc, Tin latc Bi^le^se daaih mborqv ninh zungv hoic, maiv zeiz tengx ninh maaih qaqv. Aa^hatc zorqv yiem zaangc Ziouv nyei biauv nyei zingh zoih caux hungh dinc nyei zingh zoih caux zoux baeqc fingx nyei zuangx bieiv zeiv nyei zingh zoih, fungx bun Aa^si^lie nyei hungh, mv baac tengx maiv zuqc ninh ganh nzaangc jieqv. Aa^hatc nyei zuiz. 22. Naaiv dauh Aa^hatc buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, ninh ganh fatv gauh fatv maiv ziepc zuoqv nyei zoux bun Ziouv. 23. Ninh dorh ga'naaiv fongc horc ziec bun Ndaa^maa^gatc nyei zienh, dongh bun ninh zuqc suei wuov deix. Ninh yaac gorngv, Weic zuqc Si^lie nyei hungh nyei zienh tengx ninh mbuo, yie ziouc fongc horc ziec bun naaiv deix zienh. Ninh mbuo ziouc tengx yie, mv baac naaiv deix zienh bun ninh caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh zuqc mietc. Aa^hatc zorqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei yietc zungv jaa-dorngx mborqv huv zoux ziex hlengx. Ninh guon jienv zaangc Ziouv nyei biauv nyei gaengh yaac yiem Ye^lu^saa^lem nyei norm-norm gorqv weic ganh ceix ziec-dorngh. Yiem Yu^ndaa nyei norm-norm zingh ninh ceix yiem hlang nyei dorngx weic buov hung bun nyiec nyei zienh, ziouc cuoqv Ziouv ninh nyei Tin-Hungh qiex jiez haic. Aa^hatc zoux zengc njiec nyei sic caux ninh nyei yietc zungv jauv yiem gorn taux setv mueiz fiev jienv Yu^ndaa caux I^saa^laa^en nyei hungh douh daan. 27. Aa^hatc guei seix mi'aqv, yaac zangx jienv Ye^lu^saa^lem Zingh. Mv baac ninh maiv duqv yiem I^saa^laa^en nyei hungh nyei zouv-gemh. Ninh nyei dorn, He^se^ki^yaa, nzipc jienv ninh zoux hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.